أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ламаз дар эггара дезагӀа дола Ӏибадаташта юкъера Ӏибадат да, хӀана аьлча пайхамарга хаьттад, صلى الله عليه وآله وسلم: يا رسول الله، أي الأعمال أفضل؟ Эггара дезагӀа дола Ӏамал малагӀа я? Элчано аьннад: الصلاة على وقتها, ха хинначул тӀехьагӀа даь долаш дола ламаз да. Цудухьа Ӏаламнаха жоп деннад, ламаз эггара дезагӀа дола Ӏибадат да. Парз мел долча Ӏибадаташта юкъера дезагӀа дар парз ламаз да, суннат долча Ӏибадаташта юкъера дезагӀа дар суннат ламаз да. ХӀана? Деррига дакъа чудоагӀа да ламаза чу. Ламаз де эттача цу чу Къуръан чудоагӀа, цу чу тасбихь йоагӀа, цу чу такбир доагӀа, цу чу шахӀадат доагӀа, цу чу салот, деррига дуӀа, деррига хӀама чудоагӀа. Рукуъе вахар доагӀа, уралаттар доагӀа, сужуде вахар доагӀа, деррига хӀама чудоагӀа. Цудухьа деррига дакъа чулаьца долаш дола Ӏибадаташта юкъера Ӏибадат да хьа из, из эггара дезагӀа хул хьа цудухьа. Цудухьа ламазагахьа Ӏа даьккха йолаш дола Къуръан дий, ламазал арахьа дийшачул дезагӀа да. Цу чу Ӏа яьккха тасбихь арахьа яьккхачул дезагӀа я. Парз ламаз 70-за дезагӀа да суннат ламаза. Уж парз ламазаш пхи ламаз да, ден бус деш да, уж довзаш да вайна, из дӀадаьнначул тӀехьагӀа суннат ламазаш доагӀа. Суннат ламазаш ши дакъа да. ЖамаӀатаца дар суннат долаш а, жамаӀатаца доацар суннат долаш а. ЖамаӀатаца дар суннат долаш дола ламаз да шоай отдельно хоттаденна, пхи ламаз да суннат долаш: صلاة العيدين والكسوفين والاستسقاء والتراويح оал царех. Ши Ӏийд ламаз а, малх бутт дӀалазара деш дола ламаз а, мархий бетта тарахь ламазаш а. Уж суннат ламазаш да, дезагӀа дола ламазашта юкъера ламазаш да. ТӀаккха шоллагӀа дола дакъаш жамаӀатаца дар суннат доацаш да. ЖамаӀатаца де йиш я уж хьа. Амма бакъда цхьаь хьадар дезагӀа да уж. Ай, жамаӀатаца хьадараш дезагӀа да, маьл дукхагӀа хулаш да Ӏа цхьаь дечар. Но амма бакъда парз ламаза хоттаденна долаш дола раватибаш дий, тарахь ламазал дезагӀа да. Тарахь ламаз жамаӀатаца Ӏа деш долаш а, ераш дезагӀа да хьона, ераш постоянно пайхамаро леладаьд, صلى الله عليه وآله وسلم, а таравихь ламаз шин кхаь дийнахьа мара даьд, элчано даь хиннадац, صلى الله عليه وآله وسلم. Цу жамаӀатаца хьадар суннат ламазашта юкъера эггара дезагӀа дараш Ӏийд ламазаш да. ХӀана? Парз ламаза тара да из. Шин Ӏийд ламазах эггара дезагӀа дар мархий Ӏийд ламаз дезагӀа да. ГӀурбан Ӏийд дезагӀа дола Ӏийд дале а, из доккха дола Ӏийд дале а, ламазаш диллачул тӀехьагӀа мархий Ӏийд ламаз ШафиӀий мазхӀабо из дезагӀа да аьннад, но дуккхача Ӏаламнаха вож дезагӀа да аьннад. ТӀаккха жамаӀатаца доацаш дола ламазашта юкъера парз ламаза хоттаденна суннаташ да, парз ламаза хоттаденна доацаш суннаташ да. Парз ламаза хоттаденначарех ар-ратиба, ар-раватибу оал царех. Раватибаш шин даькъе да: ал-муаккада, ал-гӀайру муаккада. Геттара дезагӀа дараш а, геттара деза доацаш дезагӀа дараш а. Раватибаш шоаш дезагӀа дола суннаташ ма дий, раватибаш доацачарел дезагӀа да хьа уж, уж шоаш шин даькъе да. ХӀана аьлча элчано цӀагӀа ара денна бус цӀаккха дита доацаш лорадаь 10 суннат да. Муаккад суннаташ оал царех. А наггахьа дита дале а, дукхагӀа мел йолча хана цо леладаь шоллагӀа суннаташ да. ТӀаккха уж даим цо леладаь долаш дола суннаташ 10 суннат да. Уж Ӏуйра ламаза хьалха ши ракаӀат суннат ламаз а, делкъа ламаза хьалха ши ракаӀат суннат ламаз а, тӀехьара ши ракаӀат суннат ламаз а, маьркӀажа ламаза тӀехьара ши ракаӀат суннат ламаз а, пхьера ламаза тӀехьара ши ракаӀат суннат ламаз а да. Эггара дезагӀа дар Ӏуйра ламаза хьалха деш дола ши ракаӀат суннат ламаз да. Ратибат суннаташта юкъе чудоагӀаш да витр ламазаш. ХӀана аьлча пайхамаро постоянно леладаь долаш да. Парз ламаза хоттаденна яхачарна юкъе чудоагӀаш фактически. ХӀана? Пхьера ламаз даь ваьнначул тӀехьагӀа Ӏуйра ламаз хьалха лаьца юкъе хьадуаш, цхьаболчар отдельно ламаз да аьнна белгалдаь да из. Но амма бакъда ратибат, парз ламаза хоттаденна яхаш да, дакъа чудоагӀаш да витр ламаз. Цудухьа эггара дезагӀа дар цу ратибаташта юкъера Ӏуйра ламаза хьалха ши ракаӀат суннат ламаз да, шоллагӀа витр ламаз да. А дӀахо дараш а цхьатарра да аьннад Ӏаламнаха, цхьаболчар белгалдаьхад. Ӏуйра ламаза хьалха суннат лорадар чӀоагӀа деза да, хӀана аьлча пайхамаро, صلى الله عليه وآله وسلم, даим пайхамаро лорадаь суннат да из, хӀана аьлча цӀагӀа волча хана, ара волча хана Ӏуйра ламаза хьалха ши ракаӀат суннат ламаз миссел Даьла элчано лорадеш а цхьа суннат бӀаргадайна дац цунах Ӏайшата. Цудухьа эггара дезагӀа да из аьннад Ӏаламнаха. Цу Ӏуйра ламаза Фатихьат дийша ваьлча хьалха ракаӀата «Къул я айюхӀал кафирун» дешар суннат да, шоллагӀчунга «Къул хӀуваллахӀу ахьад» дешар суннат да. Кхы а кхы Къуръан Ӏа дешачул дезагӀа маьл лу хьона Дала уж шиъ Ӏа дийшачул тӀехьагӀа. Хьалхарчунга «Къул я айюхӀал кафирун» деш вицвенна, е кхыдар дийша а дийша, цун болх бой, шоллагӀа ракаӀата шаккхе а дешар суннат да цун. ШоллагӀа, делкъа ламаза хьалха шиъ, тӀехьа шиъ суннат, шишша ракаӀат долаш, диъ суннат хулаш. Уж хьадар суннат да, хӀана аьлча, Умму Хьабибат яхаш пайхамара сесаг я, радияллахӀу Ӏанху, цо йоах, пайхамара аьлар йоах, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам: «Ман хьафаза Ӏала арбаӀи ракаӀатин къабла зухӀри ва арбаӀин баӀдахӀа, хьаррамахӀуллахӀу Ӏалан-нари». Делкъа ламаза хьалха диъ суннат, диъ ракаӀат, делкъа ламаза тӀехьа диъ ракаӀат ламаз даь волаш вола саг, АллахӀа жожагӀатен хьарам дергда цун дегӀа, цун сай, вахийтаргвац Дала жожагӀатех. ЧӀоагӀа боккха маьл ба из. Амма бакъда шишша ракаӀат даьчоа из маьл бац. ХӀана, диъ ракаӀат даьчоа мара из маьл бац. Хийла вайцига дукха нах шишша ракаӀат мара ца деш ба. Доккха дакъа кӀалдуц цар. Ер муаккад даржа яр мара дац яхаш ба цхьаццабараш, кхоачам хул мотташ. Муаккад да, элчан ратибат ший муаккад суннат да. Ратибат яхар да ший дезагӀа дола суннаташ юкъера чӀоагӀа дола суннат да. Но амма тӀаккха ратибаташ шоаш дӀа-хьа дийкъача мара дац цхьа шин даькъе. Муаккад долаш да ратибат, муаккад доацаш да ратибат аьнна дӀа-хьа дийкъа даржа. Цудухьа укх хӀаман саг сутара хила веза, ер хьадис сахьихь хьадис да, имам Абу Давуда, имам Тирмизичо дийца сахьихь хьадис да ер. Кхы а Ӏаишата йоах, Даьла раьза хилва цунна: «Кана, анна набийя саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам кана ла ядаӀу арбаӀан къабла зухӀри». Даьла элча цӀаккха а, хьал, цӀаккха а делкъа ламаза хьалха диъ ракаӀат ламаз дуташ мацар. Постоянно пайхамара леладора из, цкъа-шозза дита хургда цо. Имам Бухарес дийца хьадис да, кхы хьадис да хьона ер. ТӀаккха рузба ламаз делкъа ламаза моргга да. Рузба ламаз делкъа ламаза моргга да. Ши ракаӀат хьалха, ши ракаӀат тӀехьа геттара муаккад да. Ну, диъ-диъ ракаӀат хьалха, тӀехьа хьадар суннат долаш, муаккад долчарех да. ХӀана аьлча пайхамара цӀерагӀа къамаьл доагӀа: «Иза салла ахьадукумул-жумӀата фальюсалли баӀдахӀа арбаӀан». Рузба ламаз даьчул тӀехьагӀа цунна тӀехьа диъ ракаӀат делаш, аьнна. Цхьаькха Ибн МасӀуда къамаьл хьадоагӀа. Ибн МасӀуд фу деш хиннав ше? «Юсалли къаблал-жумӀати арбаӀан ва баӀдахӀа арбаӀан». Хьал, пайхамар, даим пайхамара кхеваь сахьаба ва укхар. Элчано рузба ламаз даьчул тӀехьа диъ ракаӀат хьаде йоах. Йоах? Амма бакъда рузба далехьа маьждиге пайхамара суннат деш бӀаргадайна дац, хӀана, ламаз ха хилча цӀагӀара хьаалаваьле хьачувоагӀаш хиннав из, ший цӀагӀа деш хинна хургда цо суннаташ тӀаккха. Цо цӀагӀа дора, дацар аьнна хӀама хьоахадаь дац. Ӏа сенна белгалбац, вайцига цхьаболчар рузбан хьалха суннат дац аьнна белгалдаьннад. Да? ХӀана, Ӏабдуллахь бин МасӀуда диъ ракаӀат дора. ТӀаккха цу Ӏабдуллахь бин МасӀуда дергдацар из, тавкъиф ца хилча, пайхамара цунна хьийха ца хилча, цу вуш метте кхоачам болаш да из. Кхы а цхьаькха метташка пайхамар хутбат деш латтача хана, хьавалехьа ламаз даь дарий Ӏа рузбан хьалхара, даь дацар, хьагӀатта ламаз де аьнна Бухарес сахьихь хьадис доагӀа, цхьа дача тӀера юкъара даьккха меттиг яц. Делкъа ламаза даллуш да суннат, хьа оццун аьнна. Из соцам ШафиӀий мазхӀабо хьабаьб, из керттера болаш ба, белхаш тӀехьа болх ба, Ӏа хьадисашка далча а, Ӏа мазхӀабага далча а. Иштта суннат да малхбуза ламаза хьалха диъ ракаӀат суннат ламаз лорадар. Ӏали ибн Аби ТӀалиба дийца къамаьл да, радияллахӀу Ӏанху, Даьла раьза хилва цунна, анна набийя саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам кана юсалли къаблал-Ӏасри арбаӀан. Хьал, Даьла элча вар малхбуза ламаза хьалха диъ ракаӀат суннат ламаз деш. Яфсулу байна кулли ракаӀатайни бит-таслими Ӏалал-малаикатил-мукъаррабина ван-набийина ва ман маӀахӀум минал-муъминина. Ши ракаӀат даь ваьлча салам лора цо Далла гарга дахача малейкашта, Даьла пайхамарашта, бусалба наха, аьнна. Из нигат долаш лу Ӏа салам луш хана, хӀара ламаза Ӏа луш хана. Цун маӀан фуд? Ши ракаӀат даь ваьнначул тӀехьа салам телар цо. Цудухьа из делкъа ламаза хьалхареи, делкъа ламаза тӀехьареи, малхбуза ламаза хьалхареи, уж диъ ракаӀаташ дий, цкъа мара салам луш диъ ракаӀат цхьана хьаде йиш йолаш ва хьона. Амма бакъда шишша ракаӀат салам луш хьадар дезагӀа да хьона. Укх хьадисо хьахайтад из дезагӀа долга. Кхы а пайхамара къамаьл да, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам: «Салатул-лайли ван-нахӀари масна-масна». Дийнахьа а, бийсанна а деш дола суннат ламаз дий, шишша ракаӀат де деза шоана. Дар дезагӀа да шоана яха маӀан Ӏа тӀа хьатӀа из, шоллагӀа болча Ӏаламнаха иштта де йиш йолга да. Кхы а цхьаькха къамаьл доагӀа пайхамара цӀерагӀа, хьал, пайхамара деш вар. Дукха мел болча Ӏаламнаха йоах, кана хьатӀадоаладари, кана лил-истимрар йоах дукхагӀчар. Постоянно дора яха маӀан хьадоал цун. Цхьаькха, ер Ӏали ибн Аби ТӀалиба дийца къамаьл ма дарий, Ӏабдуллахь бин Ӏумара йоах, رضي الله عنهما, Даьла раьза хилва царна, عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال, элчано аьлар йоах: رحم الله امرأ صلى قبل العصر أربعا. Дала къахетам болба малхбуза ламаза хьалха диъ ракаӀат деш хиннача къонахчоа хьал, е Дала къахетам болба яхаш долаш дола дуӀа юкъе чувода цо диъ ракаӀат хьадеш хул тӀехьа мара. Иштта суннаташта юкъера да маьркӀажа ламаза тӀехьа вай деш дола ши ракаӀат суннат ламаз, пхьера ламаза вай тӀехьа деш дола ши ракаӀат суннат ламаз, раватиб да, хӀана аьлча тхьовра хьадисаш да, хьадис доагӀар. Е Ӏабдуллахь бин Ӏумара дийца хьадис да: صليت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم قبل الظهر سجدتين، وبعدها سجدتين، وبعد المغرب سجدتين، وبعد العشاء سجدتين، وحدثني حفصة بن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يصلي سجدتين خفيفتين إذا طلع الفجر. أخرجه البخاري. Цу Ӏабдуллахь бин Ӏумара дийца къамаьл да: Даьла Элчангара айса цунца хьа а даь, аз хьа а ийца да аз, делкъа ламаза хьалха ши ракаӀат дора цо, тӀехьа шиъ дора цо, маьркӀажа ламаза тӀехьа дора цо, пхьера ламаза тӀехьа дора цо. Цун сесаго Хьафсата йиша я из, Ӏумара йоӀ, Ӏабдуллахь йиша я из. Са йишас аьлар сога, йоах цо, Ӏуйра ламаза хьалха а дора цо. Уж пхиъ а муаккад да. ТӀаккха уж доацаш кхы а маьркӀажа ламаза, пхьера ламаза хьалха шишша ракаӀат кхы Ӏоттадоахар суннат да, раватиб чу а доагӀаш. ХӀана? Ӏабдуллахь бин МугӀаффал ал-Музани яхаш пайхамара асхьабех саг ва, Даьла раьза хилва цунна, цо йоах: أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال, пайхамара аьлар йоах: صلوا قبل صلاة المغرب، صلوا قبل صلاة المغرب، صلوا قبل صلاة المغرب، قال في الثالثة لمن شاء. МаьркӀажа ламаза хьалха ламаз делаш, маьркӀажа ламаза хьалха ламаз делаш, маьркӀажа ламаза хьалха ламаз делаш, кхозза аьлар цо. Ну, кхоалагӀа ший лайначо аьлар цо. Ший лайначо из аьнна дезаре парз хинна оттадар из амар хьагуш лаха. Иштта чӀоагӀа хулар из, цудухьа ратибаташта юкъе чу а доагӀаш, суннат долаш латташ да из. Кхы а цхьа къамаьл доагӀа Анасах, Даьла раьза хилва цунна, Анаса хьал мишта йоах: رأيت كبار أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم يبتدرون السواري عند المغرب. МаьркӀажа ламаза молла ма кхайккхинге, пайхамара боккхагӀа болаш бола асхьабаш, Абу Бакр, Ӏумар, Ӏусман, Ӏаьла, уж бакъаш, уж боккхагӀа болаш бола асхьабаш, цу сахьте дӀаэтте ламаз деш бахкаш бора со маьркӀажа ламаза хьалха. БоккхагӀа болаш асхьабаш дила даь, пайхамара даь аьнна да из. Кхы а цхьа къамаьл доагӀа цу Анасах: كنا نصلي على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم ركعتين بعد غروب الشمس قبل المغرب. Тхо пайхамара заман чу, пайхамар тхона юкъе волаш, пайхамара бӀаргагуш долаш, маьркӀажа ламаза хьалха ши ракаӀат суннат ламаз деш дар. Цудухьа имам ШафиӀий мазхӀабагахьа маьркӀажа ламаза хьалха ши ракаӀат суннат ламаз дар суннат да. Вайцига чӀоагӀа деш дац из наха дуккхане, наггахьа саго мара. Дац мотташ. МаьркӀажа ламаза хьалха суннат мичад оал? Даьла хьоахаве нах вӀашагӀкхетача метте туркхо а, ламаза кхайкача дӀаде къамат де аьле, цу сахьте къамат дайта маьркӀажа ламаз ду, суннат дац мотташ. МаьркӀажа ламаза тӀехьа санна, маьркӀажа ламаза хьалха ши ракаӀат суннат ламаз дар Даьла Элчан суннат да. Иштта да пхьера ламаза хьалха. ХӀана, я вай Ӏовийца волчо Ӏабдуллахь бин МугӀаффал ал-Музани яхачо йоах, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна: أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: بين كل أذانين صلاة، بين كل أذانين صلاة، بين كل أذانين صلاة. ХӀара ламаза кхайкараи молла къамат дараи юкъе ламаз доагӀа шоана. Хьал, ламаза кхайкараи къамат дараи юкъе ламаз доагӀа шоана. Ламаза кхайкараи къамат дараи юкъе ламаз доагӀа шоана. ТӀаккха маьркӀажа ламаз, пхьера ламаз цу чу доагӀа, тӀаккха пхьера ламаза хьалха а ши ракаӀат суннат ламаз дар суннат да хьона, пхьера ламаза тӀехьа деш санна, раватибашта юкъе чу доагӀаш да уж. Кертера долаш да жоп из да цун. ТӀехьагӀа деш да ши суннат геттара дезагӀа дараш да, вӀалла ма дита, наькъа волаш хана тӀехьа аьнна. Но амма да ха йолаш, мукъа волаш хана, ераш ма дита яхаш да, оагӀув тӀехьа оагӀув я цун. АллахӀа товфикъ лолда вайна, АллахӀа нийсдолда вай. والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.